Hello Mising régam, ngo dan Monika, Subansiri Konéng Vlog YouTube channel sokpé. Appíng Mising régam kumríksudung, ngo dung silo room so, room sokko hokumpé gíyeku, hokumpé gíkunam karon dé hoise, ngoluké siloké ayang ar yanam Nu Kuli ké birthday hémpila gíkupé émna lenna dung. Hokum bolo sin phone anna dung, ngoluk Nu Kuli bí cake dém hédílo bombikun, hédílo bombikun émna. Actually ngo cake dém bombipénan ngo na, hémpila rabala phone dém moyan tu lubona, ngoluk Nu Kuli bí cake dém hédílo bombikun, hédílo bombikun émna phone an tu lubona. Gíkupé émna lenna dubong. Aru ké do:nyi ako tatkíto Mising régam, nolu do:nyi sokké phone bobdang. Ngo dan gorom sokki ekdom silamala thura dubonam nama dampé. Goromé goromé ekdom mane obosthai beya hoi goise aru. 1, 2, 3. So, supak gípí:dakubong, gítuniké gorom, apuni kinangai gorom sém, hémpila gípínamdém video dém la:la:toma bona. Bulu hapíngém ready émna latagai, hémpila cake dém bompí:la ngíklai jogdungku bona. Sé bík dangor mama, dangor mama jogbo du bona cake dém. Sé bík ma papa dé, ngoluk poriyal sok botté pangné khaiye mama winiye, winiye gomma na. So, supak hokum so gíal dungkuang, goromé goromé haipé gorom dak, tani asin hebil dung, hémpila hokum sok gatoku bona, gorom sokki durasulamala. Nolu gorom sém ka:pandan, nolu okolo kapé duran gorom sokki? Ngo dan dungko kama, dungko dakko kamapé idubo gorom sokki. Rok, kapé kapé hapíng hayamla dungai. Ngo dan ekebare mor khobor beya dei. Do:nyi sokki. So, siloké video sém, si golop lap podubong, ngok video sém ka:la kapé ka:daji appíngé like, comment, share and subscribe ém ibilang. Siloké video sém, si golop lap podubong. Bye bye.